Nuxmaxẽ chamücügü ñaã rü chutaxü̃wa ñaxü̃cüna rü chana apresenta ñaã namaxã icuaxü̃ ta ñaxü̃cüna rü nüxü̃ nixuãchi ñuxãcü narüxĩnü ñaã primeira noitewa namaxã ñuxre comissãogü ta cüna nungeãgüxü̃ rü chana agradece cüna taãẽãcü rü ngĩxã taxĩnügü norüxĩnü ta ñuxãcü narüxĩnü ñaã primeira noitewa ca. Nuxmagüxe cüna chaueneẽgü ñaxü̃cüna nuã ngẽxmagüxe i daugüxe ñaã taxüchixü̃ i peta i Tupanaarü ixĩxü̃ i naéga i coreografia ñaxü̃gu ãégaxü̃. Ngẽmaca̱x ñaã primeiro diawa rü ãũrüchi choxü̃ nangẽxma wüxi i chaemocionado ñaã Tupanaarü mexü̃wa ñaxü̃cüna. Rü nangẽxma wüxi i grupo nawexü̃ i mexẽchixü̃ i core rü nguxchiga wüxi i ngunexü̃gu ta ñaxü̃cüna. Noxri rü ãũrima chaemocionado rü wüxi i ngunexü̃ tá nacuxü̃tüchi ñaxü̃cüna. Ngẽmaca̱x ngürüãchi ya texé ñaã ngunexü̃ na peye naxwa̱xe rü moxü̃ rü nuã taxũxü̃. Ngẽmaca̱x nüxü̃ tadauxca̱x ñaã Tupanaarü espetáculo i mexẽchixü̃ nu ngupetü da quadrawa ñaxü̃cüna, da 2024wa. Ngẽmaca̱x nuã naxũ ñaxü̃ca̱x taguma nüxü̃ cuda̱u̱xgu nuã naxũ. Ñaã rü guxẽarü nixĩ ñaã peta ngẽma napecha rü moxẽ, pa chamücügü, rü moxẽchi ñaxü̃cüna. Rü marü cüna taxĩnü ñaã taena rü dexa cüna rü moxẽchi cüna irmão Antônio ñaxü̃cüna rü yexgü Tupana tamaxã icuá cüna ñuxre ñaã comissãogü ta nungeãgü rü penagüxü̃ cüna chamücügü, penagüxü̃. Kwai, seu app de vídeos curtos.